Tông păr lah ma khân păng pô aơ: Lơi klach ôh, pô aơ, gâp mra mbơh ma khân may du nau mhe mhan ueh, mra geh nau maak têh ma lĕ rngôch bunuyh. Yor ri nar aơ tâm ƀon Đavid gŭ deh jêh ma khân may du huê nơm tâm rklaih jêng Brah Krist, Kôranh Brah. Yor ri he saơ tuan ma phung jêh ri chiăp biăp, ya bah, chiăp biăp, rngeh ma khân păng chiăp biăp. Jêh ri Brah Huêng Ueh, jêh ri Brah Huêng Păng hăn ta nê, jêh ri mbơh, jêh ri ma phung nê ma bơh. Jêng lah he saơ nau chrat ang, bunuyh he klach ngăn, râm nsâr ro. Brah Ndu hăn đah nau brah nê jêng lah, bunuyh he klach ngăn. Yor ri he saơ ta nê ma bơh, Brah Huêng Ueh lah: Lơi klach ôh, nar aơ gâp mra mbơh du huê nơm, jêh ma bơh păng mra deh tâm ƀon Đavid. Yor ri saơ păng Brah Ndu jêh ri mbơh ma phung nê lah jêng klach. Jêng lah nau mbơh aơ ma bơh, jêng lah nau mhe mhan ueh. Gay ma maak tâm lam neh ntu, bunuyh i sŏk dơn, nau maak. Yor ri he saơ ta nê Brah Huêng Ueh jêh ri păng mbơh ma oh nô jêh ri chiăp biăp nê. Lơi dâng klach, nê jêng lah lơi dâng klach ôh. Tâm nar aơ gâp mra deh ma khân may. Jêng ma bơh nơm tâm rklaih, jêng Brah Krist, nơm tâm rklaih jêng Brah Krist. Yor ri he saơ nơm tâm rklaih lah he gĭt jêng bu hŏ mbơh, bu hŏ nkoch ma bơh tâm lam neh ntu. Yêsu jŭr neh ntu aơ, gay ma rklaih lĕ kon bunuyh, bu chroh, bu mâu chroh. Ƀiălah mbu moh sŏk dơn Yêsu, păng mra geh nau rêh. Yor lah Brah Ndu jêh ri ăn Kon Păng Yêsu nê bunuyh sŏk dơn. Knŏng lah Păng ăn lĕ rngôch kon bunuyh, jêng ma bunuyh i sŏk dơn, bunuyh i chroh ma Păng. Jêh ri tĭng jêh nau Brah Ndu ntăm, jêh păng mra geh nau rêh. Jêh ri he saơ tâm Kon Yêsu Krist aơ, Păng ngên, Păng jŭr ta neh ntu aơ, gay ma ăn kon bunuyh he geh nau rêh. Jêh nau maak, nau maak aơ ma bơh tâm lam rvê, lam neh ntu. Tin Mừng jêh lah tâm ăp ƀon, ăp neh ntu, mbu moh i sŏk dơn. Yor ri he saơ nau aơ, Tin Mừng aơ ma bơh, bunuyh chroh ma Brah Ndu ŏk lah đê̆ oh nô? Đê̆ dâng yơh ŏk. Ŏk hôm mâu chroh ma Brah Ndu. Yor ri Brah Ndu ăn ma kon bunuyh he gay ma nau rêh tâm bar. Nau rêh tâm bar. Păng mâu ăn jêh he roh rai ôh, jêh Păng ăn he geh nau tâm rklaih. Nê jêng chương trình Brah Ndu jêh ri Păng yô̆ kon bunuyh he. Gay ăn he jêh ri ma bơh rêh tâm ƀon hđăch Brah Ndu n'ho ro, mâu hôm geh nau i kơt he rêh tâm neh ntu aơ, ŏk geh nau ma bơh rngot rvê, ji kuet, ăp ntil, he rvê gŭ ta neh ntu aơ. Jêh Păng mâu ăn nau kơt nê ôh, jêh Păng ăn he gay ma gŭ tâm ƀon hđăch Brah Ndu. Nê jêng he saơ khlay ngên ndơ Brah Ndu jêh ri nti ma phung chroh he, gay ma he djôt prăp. Jêh ri nar Brah Ndu jŭr deh nê jêng khlay ngên. Ăn ma kon bunuyh he, gay ma he sŏk dơn. Yor ri he saơ tâm ăp Nôel aơ he phải ndrăp nuih n'hâm. Ƀaƀă ma bơh bu ndrăp kau si, yơh ƀă. Ƀaƀă bu ndrăp ndơ sông sa. Ƀaƀă ma bơh, ôkê lah bu ndrăp nhih jay, nhih klư. Brah Ndu ŭch jêh ri ma bơh ndrăp nuih n'hâm. Vơt dơn, jêh Kon Brah Ndu jŭr văch tâm nuih n'hâm. Nê jêng Brah Ndu ŭch jêh ri phung chroh he vơt dơn. Jêh ri he saơ nau vơt dơn, nâm bu he vơt dơn bu năch. Tơlah tổng thống, jêh lah tổng thống Joe Biden hăn, he mâm ƀư? He ƀư lêng lang lah he ƀư, he yơk păng. He phải yơk păng. Mâu geh he ƀư lêng lang. He phải mbơh ngơi mâm ƀư ueh. Nê jêng lah nau he yơk. Tâm Brah Ndu tâm ban nâng, ăn he geh nau yơk, he vơt dơn Păng tâm nau he. Jêh ri ăp kon bunuyh mâm ƀư gay ma vơt dơn, jêh ri kah gĭt ma Brah Yêsu jŭr deh. Nê jêng Brah Ndu ŭch, jêh ri kon bunuyh he, tâm nê ma Brah Ndu ăp ƀŭng ma. Mâm ƀư jêng, mâm ƀư tâm he jêng mâu geh nau dơi ôh lah. Mâu geh nau dơi. Athei nsrôyh. Nê jêng i khlay nau Brah Ndu nti, jêh ri tâm ăp phung chroh he, jêng ăp he tâm ban đăng, jêh ri ăn he geh nau duh nar, jêh ri yơk mbah ma Brah Ndu. Duh nar jêh ri mâm ƀư mŭn mprơ, duh nar jêh ri iăt nau Brah Ndu ngơi, duh nar ma nau mbơh sơm. Nê jêng he hăn tâm ngih Brah, jêh ri geh ma tâm rnê ma Brah Ndu. Nê jêng i ndơ i khlay ma phung chroh he. Jêh ri he uănh tâm ndơ pe nâng. Jêng du nau mbên ăn ma khân may gĭt năl păng, khân may mra mâp du huê kon se jê̆. Put ma bok bêch tâm hêt kơ tron ndrôk. Jêh ri he saơ Yêsu jêh ri jŭr deh tâm ndrung ndrôk, he saơ ntŭk jŭr deh. Kon bunuyh he mâu hŏ, kăp lah mâu geh deh ta ndrung ndrôk kơ mân. Ƀiălah Yêsu mâm ƀư Kon Brah Ndu jêh ri jŭr deh tâm ndrung ndrôk. Ƀiălah mâm ndrung ndrôk nê jêng rplăch nau nê mâm ƀư Păng jêng chrêk rmah, jêng mâm ƀư Păng jêng Kon Brah dŭt prêh tâm trôk. Jêh ri lĕ rngôch brah tông păr dôl Yêsu jŭr deh nê, mâm ƀư tâm rnê. Rmưn rbăn tông păr mâm ƀư tâm rnê ma Brah Ndu dôl Yêsu jŭr deh nê. Jêh ri nau ang chrat tă bơh trôk, sol ang tâm Brah Yêsu nê. Jêh ri he saơ brah tông păr mâm ƀư ăt tâm rnê ma Brah Ndu. Phung jêng he Brah Ndu, dâk jêng he neh ntu. He tâm rnê ma Brah Ndu. Jêh ri he saơ khlay ngên, jêh ri tông păr bơh trôk ăt tâm rnê ma Brah Ndu. Nar aơ tâm ban đăng ăt he tâm rnê ma Brah Ndu. Nê jêng ndơ Brah Ndu ŭch jêh ri phung chroh he, jêh ri mâm ƀư kon bunuyh he. Brah Ndu ŭch he jêh tâm rnê ma Brah Ndu. Ăp mông nar, nê jêng Brah Ndu ŭch he, geh ma tâm rnê. Jêh ri he saơ ntŭk i ƀơ̆ ƀơch nê tâm n'gar ndrôk nê, mâm ƀư jêng ntŭk nê, ntŭk jêng ntŭk chrêk rmah. Nê jêng he saơ ntŭk dŭt ƀơ̆ ƀơch. Nê jêng he saơ nau Brah Ndu i he lah ntrŭnh săk. Păng ntrŭnh săk tâm ntŭk i ƀơ̆ ƀơch. Ntŭk bu mâu geh i he lah bunuyh deh ta nê. Ƀiălah Yêsu Kon Brah Ndu jêh ri Păng ntrŭnh săk ta nê, mâm ƀư tâm ntŭk i ƀơ̆ ƀơch. Jêh ri mâm ƀư ta nê jêng nau i khlay. Nar aơ kon bunuyh he tâm ban, jêh ri geh ma păng nti, jêh ri kon bunuyh he ăn blau ndơ Brah. Jêh ri lĕ ndơ Brah Yêsu nti, ăn blau tĭng ndơ Brah Yêsu hŏ leo jêh, jêh tâm phung chroh he tâm ban. Nê jêng i ngơi i Tin Mừng tâm khắp thế giới, nar aơ mâm ƀư bu gĭt dadê Yêsu dê ƀă, ƀiălah bu mâu chroh dâng. Bu gĭt dadê. Tâm bu mâu chroh ăt gĭt dâng Yêsu. Jêh ri bu chroh ăt gĭt dâng Yêsu. Jêh ri nar aơ tâm ban đăng bu mâu chroh ăt mâm ƀư, bu ăt ƀư Nôel dê ƀă. Bu saơ ndơ Nôel, jao si kơl ple uănh hơ̆. Bu saơ ueh ăt bu ƀư dâng, bu mâu chroh ăt ƀư dâng. Jêng ƀư mâm ƀư gĭt ƀă gĭt nau lĕ nĕ, mâu gĭt nau. Kăp lah păng ƀư saơ ueh he ƀư dâng. Păng mâu gĭt lah nĕ ôh. Păng mâu gĭt nĕ jêng nau i vơt dơn, jêh ri Brah Yêsu jŭr deh ta neh ntu. Jêh ri he saơ khlay ngên, jêh ri Brah Yêsu jêh ri ăn ma phung chroh he, gay he geh nau rêh. He chroh ma păng, tâm rnê ma păng, vơt dơn, jêh ri ăp mông nar he gŭ rêh, jêh ri mâm ƀư he geh nau rêh, tơlah he vơt dơn Brah Yêsu. Păng rêh tâm nuih n'hâm he, păng njuăl Brah Huêng Ueh, jêh ri ăp nơm he. Tơlah he tĭng ƀư, jêh ri nau Brah Ndu nti he, jêh ri Brah Huêng Ueh mra gŭ tâm he. Tơlah he mâu ƀư tĭng ndơ Brah Ndu nti he, he rêh tĭng neh ntu, mâm ƀư Brah Huêng Ueh jêh ri păng gŭ. Jêh ri he saơ tơlah he rêh nglay săk, jêh ri mâm ƀư Brah Ndu jêh ri păng mâu maak ôh. Păng maak jêh ri rêh tâm Kôranh Brah, tâm rnê ma Kôranh Brah. Nê jêng ndơ Brah Ndu maak tâm kon bunuyh he. Jêng păng prăp ƀon hđăch Brah Ndu, jêng mâm ƀư păng prăp nơm bu i chroh ma Brah Ndu. Păng mâu prăp ôh, jêh ri mbu nơm mâu chroh. Jêh ri păng ton nơm bu chroh mâm ƀư, ăn geh nau rêh n'ho ro.